Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji, mor tamam mozlúm Rohingya zatiré sárme loiyaré, añárar koumor activist leader báiyain zedún asé, edúnor muntu duwá fuainor mazé hotá hoó zar. Onorá báiyainde e hotá ín fúniyaré, onorá nizor koumolla age zaiyaré kessú báfa sinta goríba buli ummit rakí sóiyi torfór. Ji, sobse foila añára mozlúm Rohingya zati báiyaindóre, bóinaindóre Arkanor zobinor mazé genocide gorédde aijja sátac cót bosór lóti. Tóile ehónor thaimor mazé yó aiyaré dase Mog bagiliyaré Bormar zalem terrorist hókumollói dase larái gorér buli hoói dase nizor Rohingya zobinor mazé, biçar mazé, góror mazé dase zaiyaré tará héndilla larái ekthíng ókkol gorí añárar koumoré dase fúra félai dinottú dine. Onorá bicí cúndoijja gorí aré dekór, onorá activist báiyainde dekí bazi yó dase onorá nedekó fán gorí táikko. Dekí bazi yó dase onorá nedekó fán gorí táikko. Tóile onorá báiyainde héndilla ARSA Arkan Rohingya Salvation Armylla buli héndilla dase onorá joint statement tulí faijjó, tóile aijja zalem Buddhist terrorist hókumotolla onorá dase joint statement tulí nofaró. Tóile onoráttun nizor Rohingya koumor azadi sáf gorédde óito gilé, nizor Rohingya koumor rights ódde óito gilé dorbedoror mazé zaiyaré onoráttu yá ham yián gorí faron accíl. Bormís zubanot edde Inglícor mazé dase onoráttu video sáte, Zoom conferenceor sáte, héndilla Bormar hálotor mazé ehón ziyán zulumor, e zulumor sáte dase onoráttun elan ín gorón accíl fúra duniyair mazé social mediar sáte. Tóile yá ekkán